A tiohi meita'i, enā 'oe a 'ite i te tau ata nui te hakatu i 'una o te tau poro. E tahi i vavena o 'atou e mokāi. I hea teā poro? A 'imi mai. A'e ia i te reni to'u. Enā ia i vavena o te pavē i tahi me te pavē i 'ima. Enā ia ma a'o o te tau poro vairoti. Te poro i mokāi, enā ia i te keke i maoko o te poro me te kapo'ipo'i 'ere'ere. O ai te poro i mokāi? E, o te poro me te kuea mo'oa kuihi, a'e teā poro i te reni to'u. Enā ia i vavena o te pavē i tahi me te pavē i 'ima. Enā ia ma a'o o te tau poro vairoti. Enā ia i te keke i maoko o te poro me te kapo'ipo'i 'ere'ere.